Kardom, nelimen Sanjib Bey, neli Phumen Ingti amekar. Pini nelitum dak mane laso komle press meet kangni, kangni nangkok ke, nelitum arnisi jitu aru achiklo tarik 13 arni, jitu procession kevang, lapen dak protection kevang, pu ahin alam ajoinesi pini itum press meet kangni nangkoklo. Lasi alam abang ahoklo, alanglitum, jitu alanglitum kevang, dak itum protection nangkuri. Laso alam abang isi neli, dak jitu non nelitum la soil alongle pulo, ma soil alongle pulo, dak lake council alongle lo. Council alongle, si council asor si alanglitum company aphan kipi pu nelitum ta arjulonglo. Company aphan kipi pu isi nelitum matha damlo pute, jitu nelitum non adui ahoi kedo arong asor atum abang ke isi pudamlo pute, kehingno akam kali. Athema ladak nelitum, non nanglitum ta theklonglo, ma nanglitum jitu protection kevang atum ma, kevang atum sitame nangtum ahin ahin asong asong pen sitame nangtum angno mesenlo. Bonsitame isi ke nelitum jitu adui ahoi kedo arat aphan ta nelitum aphan ta lamthe si nang arju nanglang pulo. So nang karju nanglang mane koson pensi nanglitum, nanglitum adui ahoi kedo atum alongle, nanglitum rodun pulo tangte nanglitum anam chelong ma chelongle ma, lahai abang alanglitum nelitum aphan karju nang kenangsot lo. Masa alanglitum jongsi la-an protect thek pulote jo non nang isi nang ilitum adui ahoi alam, non ilitum non ningkan hini kethom aphrang jong la Golaghat district asor ko-an ni longle nang aparlo. Bonsitame major a major asong pusitame pini arni che contest dun thekthe. Lapen alanglitum protection dun thekthe ajoinesi non Karbi Anglong alongle ta pini an nangparlo. Lasi la non la jitu council asor, la company aphan kipi pu abang ke, isi kehingno pu abang ke, nelitum adui ahoi kedo atum atum abang ke, labang nelitum kematha nama ke mesen pusi kematha athema, ladak nelitum Kaziranga National Park pulo tangte ladak ke nelitum ke kaike tame kejui kelang atum ke abang tame nelitum tovar kemesen ave. An bote katheklong lasi, alang company aphan jongsi nelitum pilo pulote nelitum rong pen ta, pine develop dopo mame boreng avar sai ta dodunpo. Lapen isi tovar punon, lang punon, me punon alanglitum tame nangchechaklo. Bonsitame isi non council asor aphan sitame EM, CM atum aphan sitame nelitum kachiningri abang lalo. Jitu ladak company along jitu longle kepuri dun atum aphan, nanglitum sitame company pen nangchingkipi ra, ma nanglitum ahin pen la jitu alongle kepuri dun atum aphan di, laso abinimoy mate tangka kipi aphan abang ke nang bor-i dun nangji. Lapen labang ahoklo, neli jongsi nang bor-i dunde jongsi longle pute labang nelitum adui ahoi kedo arat atum sitame lake nelitum abang ke kroikhekhe. Laso apotsi pini nelitum press meeting ni nangkoklo. Lapen laso alongle abang ke nelitum soil mate council alongle abang ke nelitum ke kachirai dunji abang nelitum rat atum ke nelitum neli je kongwi. Athema lake council alongle lo, council asor si abang company aphan pilo, mesenlo, mo nelitum sitame adui ahoi kedo atum tame boreng avar sai longdunpo. Lapen la jitu kepuri, alongle kepuri kepuri atum aphan ke alanglitum mesen pen, mesen me-et pen kipiji aphansi council asor EM, CM aphan ta chiningri lo. Kardom, nelimen Mongol Sing Rongphar, neli ladak Phumen Ingti arong amekar iklo. Arnisi tarik 13 alamthe nelitum ladak Phumen Ingti arong kedo arong atum sitame kachelok tok ke nelitum la do-iklo, athema ilitum laso la MLA kilik aphrang sitame ilitum a ex MLA akehai Dorsing Ronghang sitame ningje kai-iklo je lake ilitum lease kepi DS company aphan kodang sitame radang lo jai dak lo. Tapi nelitum sitame la do-ik ahoi kedo atum ta jitu la council alongle kepuri pen angtan an nelitum dak rong arai kedo atum neli pen chenglo, komatme komatme alongle kepuri dolo, lasi laso tangka aphuthak jongsi nelitum aphan council asor sitame nangchingkipi nangkethanpi dun pen jongsi laso alongle abinimoy atangka jongsi longlo pulote nelitum rong dok tangke thang alam avelo. Lapen hala jitu kachesong kevang akorte atum aphan sita chiningri lo je, alanglitum ta vanglo, kevang aphan ke mesen lo sitame, open alang di base ahong keningje ateng lo, dak nelitum rong dok. Mate adui ahoi kechedo arong nelitum Phumen Ingti arong, jitu la amekar atum pen chenglo, nangchingki chethan pusonte nelitum ta ningtheji, ako lapen nelitum ta so kachesong sitame agi pidun theji pulo, sitame nelitum aphan laso alam thehe beda nama si nelitum lapu abangke agi tapi dun thekthe lo. Nelitum abangke non abangke lalo je, nelitum Kaziranga Phumen Ingti arong Kohora picnic spot kepuri, la Phumen Ingti arong area komat me along le kepuri dun an sitame nelitum ta laso binimoi abang kenangsot lo. Lapen nelitum ladak laso a-DS company aphan pidet pen kaheno dak iphan ke lake ilitum angthek non ma ke theklongle. Athema ilitum lason avarsai ilitum kachongdat dam punot, konat ne ke ake helo kedam punta dolo lapen komat me ke angtan kedo pen chongdat dam pen kithi lo ta ilitum Karbi akhei ke duipik lang. Laso apotsi ilitum Kaziranga ke isi nongnam chethangklong adim Karbi atum sitame kepapidun nai adim lo ta. Laso apot jongsi lahai a company nang dolo pulote dak kedo Karbi atum ta chingthur ponpo ma pusi nelitum ladak Phumen Ingti arong mate Kohora area arat atum anta nelitum ning chethe ponlo. Lapen nelitum ladak Phumen Ingti arong kepuri dun along le Hemphu atum ta jongsi lason nangjilo pulote mo ili le chokdem along le ta kethek atum kethek kri asa po dum chet atum chongdat dun longpo, jutolo dun longpo pusi. Athema non ma kai din ke nelitum Kohora area ke council asakuri, department asakuri kelong dunpo akhei ke nelitum hisap det ta un kompi. Non amata nelitum ke ladak ke konane a-resort, hotel pine ne kechongdat si ke-ong. Lason athaksi ladak nelitum adung arai jongsi anso sa company kethe nang dolo pulote nelitum Kohora area atum ta kechongdat si dolo ta avarsai mepo pusi nelitum ning chethe. Lapensi nelitum council asor sir akehai, ilitum education EM Richard Tokbi lapen ilitum CEM akehai Sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta birta kipi alam theke lapulo, nelitum la adui arai kedodun a-Karbi atum Phumen Ingti arong la bang ko-an komat ma along le si kepuri dun ma laso aphuthak abangke alanglitum sitame council asor DS company atum pen chingki pinang bek di. Athema nelitum ta neli longle, alang neli longle kepuri dun atum ta ni tangka longle pulote nelitum ta akejoi ma kepi thekthe. Lalo lapen alangli ala kachesong korte atum aphan ta chunungrilo, alanglitum vanglo, mesen lo lapen mo lason nelitum Kohora area chot kali, komat le kaprek kaprek area ta dun tahai di lason thak a, case ke, lasi cherap chero, cheroi lo pulote lake anso se keme lo lapen nelitum sitame pini laso alam klar abangke nelitum Phumen Ingti ba Kohora hoi pensi nelitum laso alam klar abangke alanglitum hasta lo news pilo.